Мускоысь иворъёс. Ӟечбуресь, гажано эшъёс! Туннэ татын, Мускоын, ми трос кузя люкаським. Асьмелэн туннэ куноын кык адямимы: Ижкарысь Оля Тронина но Лёша Шкляев. Ӟечбур! Лёша Шкляев. Салам тӥледлы, эшъёс. Кинлэн салам верамез потэ на? Мар верамед потэ, Костя? Ӟечбур, удмурт калык. Мон мӧзмисько ни Удмуртиялэсь. Ага, конечно. Ми туннэ люкаським, эшъёс, адӟиськыны, пукыны, кофе юыны. Кофе юыны. Вот. Всякой йыгмыт темаос сярысь вераськыны. О, зэм но. Я, Маша, Маша. Бадӟым салам верам потэ удмурт калыклы, туж мӧзмисько. Мамаелы, папаелы. Но Петя Пушкинлы армие. Тоже верам. Ивалом одно ик. Сэрэ, туж мӧзмиськом, скоро вуомы. Туж ӟеч. Концертъёс мындыр луозы. Оскиськом. Оля, шу мар ке. Ӟечбур, удмурт калык. Салам тӥледлы Мускоысь. Мон тани ӝоген вуо ни, туж мӧзми ни. Тужгес но бадӟым салам но ӟырдыт келясько аслам шундосыды. Малпасько, мон татын дыръям номыр таӵеез ӧз луы, шунды интыяз сылӥ али. Соин ик ӝоген пумиськомы но шудомы удмурт волейбол удмурт студентъёсын. Отлично. Лена? Оскисько, туннэ пумиськонмы юнме ӧз ортчы шуыса, туж трос, малпасько, азьланез сярысь вераськомы, золгес асьме выжмес, Москва но Ижез соединить карыны быгатом. Гажаса. Юнматом. Юнматыны, тау, Оля. Кусыпмес юнматом. Оля, милям дышетӥсь удмурт кылын, со монэ котьку но дышетэ. Тау. Я. Олёш, лэсьты ай. Мон верало саламме. Удмуртилы бадӟым салам Москваысь келяськомы, шер, туж шер вуиськомы. Но эшшо но шергес ми пумиськиськом люке та Москваын улӥсь удмуртъёсын, соин ик туннэ нунал бадӟым нунал шуыны потэ. Та калык ваньмыз люкаськыны быгатӥз шуыса. Бадӟым салам Удмуртилы. Бос, бос куараен. Сергей? Радио пыр вераськыны. Салам. Салам шу. Я. Нош мынам потэ вераме. Ваньдылы ӟечбур нырысь ик. Туннэ ми пумиським туж спонтанно, а мар-а шуод? Абсолютно. Соин ик ӵемгес озьы пумиськылоно вал, малы ке шуоно, таӵе пумиськонъёс, кытчы ке но, таӵе пумиськонъёс ӵем уг луо. Соин ик ойдолэ, удмурт калык, Москвае но лыктылэ, пумиськылом ӵошен, пукылом, кофе юом. Отлично. Ми но Ижкаре бертом ӝоген. Кофе юом. Всё. Удмурт пиос сярысь мар вералод? Удмурт пиос? Самой умой пиосмы милям Москваын. Да. Удмурт пиос, Москвае лыктэ. Я, валамон. Олёш? А мынам туннэ куарае ӧвӧл. Понятно. Тон не голос, тон слово. Так, ну всё. Всё, я. Давай что-нибудь. Ладно, ӟеч, ӟеч, выльысен пумиськытозь.